Maaraman ngunyan kung gurano katotoo ang balita na sa otro daang taon, may plano kang mag-retire sa NBA tanganing magtinda ka na sana kandila buda magpasada kan tricycle mo. Totoo daw ining nababalitaan mi. Puro man siya nagsabi-sabi. Kaya ngani, dangan usad pa, kakantyawan ka sa ading maray ni Lebron, ta sabi mo ngaya, natakot ako saimo. Tutugot ka daw. Bata ang dila mo kuno, sigan diwal-diwal. Usad pa, ang balita ko, expired na kuno su rehistro nung tricycle mo, ta maluya an dilensya mo. Tibad nagapasada ka, kolorom. Aram ta, para piga boundary ko yan ki Al na tricycle. Dangan usad pa, pag Lunes, di naman ako nakapasada ta pigagamit niya yan pagsunod ng mga kasabagong bayan. Bata naguli si Pando kausad na bulan, gustong arkilon su tricycle ta maga-shooting. Dakul kinta ang dilensya ko dito ta maga-shooting nung pinangat. Pero ang balita ko, tinawan service ni Congressman. The best talaga yan si Christopher ko. Pirmi ko ang pigatudan biniribid. Nya pag naaraman niya din ni Lebron, sigurado kantyawan aboton mo sa adi. Di ka na kuno makaamon. Siyan man sa buli, kiti. Arag sa di si Lebron. Mahilig man bagyan magkagat sa kuko niya pag nasa bench. Unan linuan ano bitok niya, sa binugurangan na bitok. Pag nagpuno na yung mag-amon, "Hello, Papa James!" "Ano naman saimo?" So what? Nya, maiba daw kitang piistoryaan. Kin madagos ka talagang mag-retire, magatinda ka ning biniribid, pero sa park san Daraga manggilayon an maray na barakalan. Ono daw masabi mo san? Aber daw. Paano pa kita sa di makabinta na puno ng baratilyo? Malangura ka di. Nya paano ka pa makabinta kung siring san? Amo na ngani. Sa buli. Nya pwede ka man baga maglibot sa park? Dito ka magtinda sa dating pigatambayan baga ni Api Dale? Ata na, kung pwede pa sana ngani. Pero, bidio na kuno itong ana. Nya, maray ngani ta, dakul ang babakal. Hindi naman pwede ta, pag nakita ako dito no gwardiya, paalinan ako dito. Ta parking lot na baga ito nung bangko, kaya mas maray sa di, magtinda na sana akong kandila sa Cristo, ay padilin siya. Ta kung pirmi akong mag-aasa sa biniribid, kakantyawan na naman ako sa di ni Lebron, adlawan sa di, mas mabinta su balisungsong niya.